Ama, kharü süte, o, ta zu chi süte, ji ba han he ka pha süte, ji ki aku nu he, la ga he ka, zu zu la, da mun ga ga go süte. Yo thia ko nyo nyo ya sa ka. Yo thia sa ko nyo nyo ya. Yo ya la nyo ko nyo so. Yo ko nyo süte, ju li ko ko nyo süte le, yo ka ko nyo de, yo, ju li ko bi sa te. Ba tsako vre, tamla ni fu fu mo, u tsi cham ta ni, ba tsi tla da ti pha ka ni le, pha ku li chi ma te, yo tia la se mo, ha ti he ka, su ti gu, pa pa mo ti he ka. Ma ti he da, ho su ti he. Ma ti he. Okay. O, ma ti he ka, mo, pa tsi ha ngi ka, ama, vengala se, goshe she vengala, vushila, vushe guru gu phule, merko da mo chito. Ade ma ti venga phale, vengala, yoda mo pha guru gu phale, merko da mo chito mo, to se ngia ka she, ha she tam ngia ka, shimi ya ko, ya ma sha ko, yo chi chi ma phi la chi chi ma de, nü, nimi, jizmi, jide, yo, lo chi chi ma nga. Dama ka te, yo de, digu de, reme kole ha he. Digu de, shela me kole ha he. Lo chi chi ko, kushu kushu de. Ka, lo chi chi ro ko, yo de zika zidi mo, yo de chi chi nanda ko. Shika ko, zika zidi mo, nami, yo tiki de, lipi pe ka ka ma he ko ma. De, zika zidi mo, he nanda mo shisha. Su, ha he ka. Asa te, vu phule. Digu gu di ti, ji de, vu la mi tsaka, ve le, ka ti chi chi ko de. Vu phule, guru da mo phule, gushe de pa tsa phu, gushe pa tsa phule, di la la mo phule, yugu da mo ti da le, mer ko da mo le to. Ma venga phale, mer ko le to ka da mo, ngi ka da mo, phu de. Ji da ji se phu. Phule, ha shi mer ko ta mo ni to ma. Mo, vü da phu kare ji mi ho te. Vü da la tsu kare. Vü la yo tsu su jang ko lo. Ka yo, vü la phu. Da ji se phu ma, mo, je kanye, ju da kanye mo, da ji se wo she phu te. La phu pi ta. Ji phu pi ta le chi chi ma na jang shi te. Zimi ho phu, zimi phu chi chi ma na jang shi te. Ji thimi ho, ji thimi ho, phu, ji zivu tiki phu, ma ka ta mande. Digu ya ka ma ni, digu lo, phu ni ku phu ka chi chi kwang. Digu di ni phu bi za chi chi ma na de, su yu kong ka, mo, yu chi chi ma na de su ni ming ka ta mo ka. Digu gu de, mo, yu ko ma hong wa, yu ko ma hong wa. Ena, shi kwa ko de yo, tia ma ko ma ko si nia mo ka, mo, ni so so. Yo tia ma ko te, te mo, ji zi mi, mo, mi ko ma yo rong, ka. Yo tia te ma ko ma ko si ka, yo tia te tam chi chi so. Tam chi chi te, pa zi tia ha da, mo, yo zo ko chi mi pi so tia. Ma ra so ma yo, ma ra so ma yo. Gu ga ga nü lo re, yo nü lo re, gu ga nü lo re, ka kho tam chi sa ra. Ka ro cha be tam ta. Ka tam sa ro yo te. Chi te te, yo chi chi me te, pi za me te, ji chi ke ba ta ha. Pa zi te a ko nü he ka, zu zu me ndam shi she ka. Mü na cha ba shi da mi ka ka. Zu zu lun zu te su ni mi zu zu ka chi chi na kong ka. Nga da, digu di shisho, phaku la, shisho pho le phaku chaka, da, ji ki lo pa, lo pa. Vu digu di bi, vu digu, kina vu digu di bi, zon di bi, o lo ti. Ji ho lo ti. De su, de, chi chi de, digu gu de chi chi de, lima si su yo, chi chi, lo chi chi de, lima si de, ka, ji ka lima si ka. Su de, o me ko su ti pi de, ji ka ta mo. Mei ko sa ha tui pi se ka, ta ma chi te, tiu te pu de, sa pa ko, shu chi chi, ne li cha se, shu chi chi se, te da te cha chi le. Wo da shi ko de, nga pi mbe, wi jang. Te mbe de, wo mo so kum chi chi, o chi chi cha ja ha ja ma, so, o me ko ske, ti me ka ma tu ma, ja ka le a hin ja chi de ka. Tu chi si, ja ka ma ka de ka, chi da mo chi ko de. Soy de, chi, soy ji de, soy mi chi chi de, ko ta mi chi chi de ka. Tigu kedi chi chi nang da kong. Nga ma lo pie ka la ni khu so da lo pie ka chi chi kwa. Tigu kedi chi chi, pi pi za ma chi chi ti ta ma shili bi kong. Zu zu nga ka da ma. Shishu va ka shili yoko pa li bi ka yoko. Shishu di bi va ka lo li chi se. Ti cha ha to da se. Ji ko shili, chen chi ti ke kha kha ma li nga. Ma li meli o kuta kuzile. Ti kaka zida se meli kuta se. Ni tu tu zida se meli kaka. Chenchi ke kule meli nga se maka. Shopa, jizimi shopa tse te tse kya de goshi kuzile. Mo wa yo kudele. Apu be kudele. Kata mate. Kharo kharo so kharo i. Khada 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 ma bre ji. Khada ma ga hai. Shimu yada ku yamu shida ku yi. Yo tse chi ma mu pui la tse chi mo sui. Kharo kharo so kharo khada ma bre ji khada ma ga hai. Sa no sho ta ni ngo she ti kharo kharo so kharo khada li bre ji. Khada li ga ha. Khapo khapo so po su khachi so chi su. Ti pho pri pa le tsa da tsa ti pho va ye pa le kyu da kyu. Ti pho pri pa le kyu da kyu. Ti pho ti pha mi pa le tsa da tsa. Kharo kharo so kharo khada ma bre ji khada ma ga ha. Khada khazo so kho lo le mu khada li bre ji khada li ga ha. Khapo di pho ngo she ti. Juda judo so kho le ma mu juda ma bre ji. Juda judo so kho le ma mu juda ma bre ji. Juda judo so kho lo le mu juda li bre ji juda li ga hai. O she pa tse ji ka lo he te da ha lo ju pie ka. Chimi ya ngi re o mi ko ka. Shimu ya da ko. Shimu ya da ko ya mu shi da ko. Ko ma ji mu ta ma. Shimu ya da ko ya mu shi da ko. Yo tse chi ma phi la tse chi mu sa. Nu, ti gu, o shi ko su gu mi ma ga. Nu, ni mi ji zi mi chi da ma chi te. Zi ta ni de o lo chi chi pa da ma ka. Zu chi te o lo chi chi pa da ma ta ma sha ka. Da. Khapo khapo sopo sui. Ti pho te wa ye pa le tsa da tsai. Ti pho te na yi pa le ko dio ko yi. Ti pho te pri yi pa le tu da tu yi. Sa no sho lo do ti, shi mu ya da ku, ya mu shi da ku yi. Yo tse te chi ma mu, phu yi la tse chi mo sui. Sa no sho lo do ti, cho yi li go rui. Cho yi lo me cho si ti. Ju da ju zo so ko li ma mu, ju da ma bie ji. Sa no sho lo do ti, ju da ju zo so ko lo li mo. Ju da ju zo so ko li ma mu, ju da ma ga ha. Ju da ju zo so ko lo li mu, ju da li ga ha yi. Sa no sho lo do ti, ka ki mo vo mo ye a vo si, zi la mo ko mo ye a zi si. Mi no ti cho ti ju mi ni ko, ha yo ti ju mi ni ko. Mi no ti cho mi ni ko ti, mi no ha yo ti cho mi ni ko. De, zu, de, nga pa ze. Da mo yi mi, pi di mi, nga, so ha chu a mo, shi shu fu ki do po mo la, wa, wen ga li ma ni mo la, da mo, ji ki da pa. O, da mo, ku. Da, te vu, nje pas ki te, ti, o lo ti mo de. Da ma ka, ya ba, ni ko so ko, chi chi ta da lo pi ka, chi chi su yo. Pi ta, chi chi ma na su yo ko ma ka, mo. Ka ki mo vo mo ye a vo a si, zi la mo ko mo ye a zi si. Mi no ha yu mo ti cho mi le ko, ju zi ra mo ti cho mi le ko, ti to ko ro mo ti cho mi le ko. Nga thini nga dang gi ko lo. O, de khapo sopo khachi sochi su, ti pho phri pa le, mo, tsa da tsa ti pho, wa yi pa le chu da chu. Khachi sochi khapo sopo. Ka thini ka ngi ka mo, chi chi tu ni ko da da lo pi ka chi chi su kham da jo. Tam pizza ki, pizza chi chi mana te tam. Pizza, pizza la. Pizza. Pizza, pizza ma mi cha la. O, pizza, pizza so la. Mo, minum ti chumi ko, hayum ti chumi ko, ruzram ti chi tu ti ni o kurum ti chumi ko. Mo ka thini ko da da, pizza, pizza so la. Ti minum ti chumi ko, hayum ti chumi ko mo da te pizza so la.